ဗိုလ်ချုပ်စံသိန်းစိုး ကအွဉ်ႏထွော့သေခါဒါႏ 1996 ဗာႏနေင်ႏ ကအွဉ်ႏထွော့သေခါဒါႏ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလစ်ꩻစွိုး။ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏနဝ်ꩻ လစ်ꩻစွိုးနဝ်ꩻ တမုဲင်နယ်တဲင် နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားမွိုးဖါ ဖေႏနေးကသေချာ၊ နဝ်ꩻ ထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ လစ်ꩻစွိုးနဝ်ꩻ ယိုခါခါတဲ့ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻ အစွိုꩻ PNO နဝ်ꩻ အဝ်ႏရဲင်ꩻတသွိုးလွေꩻ။ အဝ်ႏရဲင်ꩻတသွိုးလွေꩻနဝ်ꩻ အမုဲင်တန်နဝ်ꩻ ပညာႏရေꩻတဲ့၊ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏလစ်ꩻချက်အကိုနဝ်ꩻ အမုဲင်တန်နဝ်ꩻ ပညာႏရေꩻ။ ပညာႏရေꩻနဝ်ꩻ ဗွေဗွန် အွဉ်သွဉ်ပညာႏရေꩻကျောင်ꩻတဲ့ ပါ၊ ခမ်းသားပညာႏရေꩻ အစိုႏရကျောင်ꩻ အင်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ပါ။ နဝ်ꩻ ပညာႏရေꩻကဏ္ဍ နဝ်ꩻတွော့ꩻ 1966 ဗာႏနေင်ႏနဝ်ꩻကာႏ ကအွဉ်ႏထွော့သေခါလဲဉ်းဒါႏ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏလစ်ꩻချက်ယိုနဝ်ꩻ ပညာႏရေꩻကဏ္ဍနဝ်ꩻတဲ့တဲ့ တဲ့တွဉ်ႏကထူႏငိမ်ꩻချံꩻရေꩻ 1990 ပိုင်ꩻ မာꩻငါနဝ်ꩻ ထွာဒါႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻ အစွိုꩻအွဉ်ငါ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ပအိုဝ်ႏတစွိုးခွိုꩻလွုမ်ꩻအွဉ်ငါ ဖြားတန်စင်ꩻဖာ အောင်ခမ်းထီ အွဉ်ဟိုတဲႏချို့လွေꩻ မူဝါဒနဝ်ꩻ အတွိုင်ꩻတွော့ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏရပ်ရာႏ ဒေသတွိုင်ꩻ ဒေသတွိုင်ꩻနဝ်ꩻ အစိုႏရလိတ်သွဉ်ကျောင်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏလွဉ်။ ကာလ အစိုႏရလိတ်သွဉ်ကျောင်ꩻ တအဝ်ႏတဒွိုန်းခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့တဲ့ သက်ကလာဒါႏ 60 70 လိုꩻဖြားဖုံႏနဝ်ꩻ သေထွာဒျာႏ သွဉ်ဗာႏလိတ်မကိုနယ် ထင်ႏသွဉ်ဗာႏဗွေဗွန်ကျောင်ꩻ စွဉ်ႏနဝ်ꩻ အီဒါႏဗာႏလိတ် ထင်ႏဗာႏဗွေဗွန်ကျောင်ꩻ သွဉ်ဗာႏဗွေဗွန်ကျောင်ꩻ စွဉ်ႏနဝ်ꩻစဖုံႏ။ နဝ်ꩻမꩻ အမုဲင်တန်နဝ်ꩻ ပညာႏရေꩻထာꩻမာꩻ။ နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻ PNO သေခါဒါႏ မူဝါဒနဝ်ꩻ ခွိုန်းတွမ်ႏပညာႏရေꩻယိုနဝ်ꩻ အင်ကျောင်ꩻတဲ့အာလဲဉ်း ကျောင်ꩻသားတဲ့အာလဲဉ်း တက္ကသိုလ်ကျောင်ꩻသား မူႏခိုခွန်နင်ꩻတဲ့အာလဲဉ်း။ တွော့ꩻ ခွိုန်းဝွို့တွမ်ႏပညာႏရေꩻ နေးတွမ်ႏပညာႏရေꩻကဏ္ဍနဝ်ꩻတွော့ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏရပ်ရာႏဒေသ ဖေႏနေးကယိန်းတိုꩻတက်တက် ဖေႏနေးကယိန်းယံနဝ်ꩻ အီႏမာꩻလွေꩻထဲင်းယင်း နုဲင်းမုဲင်၊ စူတွမ်ႏပညာႏယိုတွော့ꩻ နီသွဉ်းသီး မဲဉ်တဲႏချို့ယံထဲင်းယင်းနဝ်ꩻ အီႏမာꩻလွေꩻနုဲင်းမုဲင်နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ မဲဉ်သေ မဲဉ်ထီး မဲဉ်မော့ꩻခွဲး။ ခမ်းသားမွိုးဖါတဲ့ ဖေႏနေးကခံႏစာꩻဗာႏ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အထီတောႏစွဉ်ႏနဝ်ꩻ ပေတမုဲင် နီသွဉ်းသီး ပညာႏရေꩻဖဲ့ꩻယိုတဲ့ လိုꩻဖြားအွဉ်ဟို ထိုနားဖေႏတဲင် သွဉ်ပညာႏသားတဲ့အာလဲဉ်း ဒါႏသားတဲ့အာလဲဉ်း ကဒါႏလဲဉ်း ကသွဉ်ထွူလဲဉ်း ပညာႏယို သွုံꩻကတဲ့ဒါႏခင်ႏလမ်း ဖေႏနေးကအဝ်ႏစွဉ်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အီႏဖန်ဆင်ꩻလွေꩻ နုဲင်းမုဲင်။ အနဝ်ꩻသွူတွော့ꩻ ကအွဉ်ႏထွော့သေခါဒါႏ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏလစ်ꩻစွိုးအကို ဒုတိယတစွိုးနဝ်ꩻ တမုဲင်နယ်တဲင် ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻ။ ခွိုန်းဝွို့တွမ်ႏ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻတဲ့ အရေꩻတန်မွေး။ နဝ်ꩻမꩻ 1966 ဗာႏနေင်ႏကာႏ ကအွဉ်ႏထွော့သေခါဒါႏ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻယိုနဝ်ꩻ ခိန်ႏခါကာလနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ခွိုꩻနုဲင်းပအိုဝ်ႏကိုနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းယူးဒျာႏ အီႏအာလဲင်ႏတမုဲင်နယ် အာတသီႏပင်တောႏ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏစွဉ်ႏစွဉ်ႏနဝ်ꩻ တသီႏမွူးတသီႏယာကအဝ်ႏဒါႏ တခြာကိုဖုံႏ အရီးအခိုႏဖုံႏသီးထူႏတွော့ꩻ စုမာꩻတသီႏစိုꩻခေတ်နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ တသီႏခေတ်တသာ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ခွိုန်းဝွို့တွမ်ႏဒျာႏ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻလောကကိုယို နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ တစွိုးတခွိုꩻလွုမ်ꩻ အာကွိုꩻလ ပအိုဝ်ႏတသီႏယုံးတန် စွဉ်ႏနဝ်ꩻစဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းခမုဲင်ထွေင်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အလိုႏသွုံꩻသပ်ချာ၊ ကအဝ်ႏလဲဉ်းဒါႏထွေင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အယံတတွမုဲင် ခမ်းသားမွိုးဖါ အာကွိုꩻလတတွမုဲင် အကျိုꩻတရာꩻ ခမ်းသားတာႏအကျိုꩻအာနုဲင်းမုဲင် နုဲင်းနဝ်ꩻစဖုံႏတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အလိုႏ လွူထွားချင်။ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ခွိုန်းဝွို့တွမ်ႏ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻတသီႏယုံးယို နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏကိုယ်စားပြုဒါႏ တသီႏယုံး မိဉ်ႏပေါအာအာ ယိန်းယံ၊ ယိုခါနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ထီတောႏ စန္တာခမ်း ကအွဉ်ဟို မာꩻလွေꩻဒါႏ တသီႏယုံးသွူတဲ့ နီသွဉ်းသီး သရေငါထူကိုငါ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻ။ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻကဏ္ဍ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ခမ်းလစ်ꩻခမ်းအကိုယို တခမ်းစီႏ တခမ်းစီႏအကို နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏပဲင် တသီႏယုံး မိဉ်ႏအဝ်ႏစွဉ်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းသားမွိုးဖါတာႏ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻလောကကိုယိုတဲ့ သꩻဆွော့ခရာႏ အီႏအဝ်ႏခွေသွဉ်းတဲ့ ထီႏစွဉ်ႏနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏ ဒုတိယတချက်နဝ်ꩻ ခြွိုင်ႏသန်ꩻရေꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွော့သေခါဒါႏ ဗိုလ်ချုပ်စံသိန်းခိန်ႏ 1966 ဗာႏနေင်ႏ ခိန်ႏကာႏနဝ်ꩻ။ အနဝ်ꩻသွူတွော့ꩻ တတိယထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏနဝ်ꩻ တမုဲင်နယ်တဲ့ စီꩻပွာꩻရေꩻတဲ့ စီꩻပွာꩻရေꩻကဏ္ဍ။ စီꩻပွာꩻရေꩻကဏ္ဍနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး စွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻတောက်တာႏယို အရေꩻတန်ထာꩻမာꩻ တစွိုးနေနေ။ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဆို့ꩻရဲင်ရေꩻတဲ့ ဖြေꩻစာကိုꩻကားရေꩻတဲ့ လွူးမွေးရေꩻ မွေးမြူရေး။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ အမုဲင်တာဆို့ꩻရဲင်ရေꩻ၊ ဆို့ꩻရဲင်ရေꩻနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏရပ်ရာႏဒေသအကို စွုမ်ႏရပ်စွုမ်ႏရာႏ စွုမ်ႏဒေသနဝ်ꩻတဲ့တဲ့ လိုပ်ꩻပငါပရာꩻ နေးထာꩻလိုပ်ꩻစွုမ်ႏရပ် နေနေ၊ ထာꩻလိုပ်ꩻလွူးနမ်းနေနေ၊ ထာꩻလိုပ်ꩻသွဉ်ပညာႏနေနေ၊ ထာꩻလိုပ်ꩻတဲင် ဆောင်ႏလွေꩻအခွန်ႏအမျိုꩻမျိုꩻအစာꩻစာꩻနေနေ၊ ထာꩻလိုပ်ꩻတဲင် မာꩻထာꩻလူႏတတန်အမျိုꩻမျိုꩻအစာꩻစာꩻ။ အနဝ်ꩻသွူတွော့ꩻ ဖြေꩻစာကိုꩻကားရေꩻ ဖြေꩻစာကိုꩻကားရေꩻ လောကကိုယိုကား နီသွဉ်းသီး ခွိုꩻနွယ်ႏပအိုဝ်ႏ အာကွိုꩻလꩻ ပွယ်ꩻစာꩻတဲပ်တဲပ်တောꩻတောꩻ၊ တဲးတဲးဝါဝါ ပွယ်ꩻစာꩻတနျꩻတဝ်း။ ခမ်းသားမွိုးဖါ ပွယ်ꩻစာꩻနဝ်ꩻ နီဖဲ့ꩻနီခါ အကျိုꩻကအဝ်ႏဒါႏ ပွယ်ꩻစာꩻတန် တဲးတဲးဝါဝါဖုံႏ၊ ပွယ်ꩻယုံႏဖုံႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားမွိုးဖါ ခွိုꩻနွယ်ႏပအိုဝ်ႏ ကလိုပ်ꩻဒါႏ အကဝ်ႏအရꩻအဒီႏဖုံႏယို တန်ႏဖိုအဝ်ႏ၊ အငိုꩻအဝ်ႏ၊ ဖြေꩻစာကိုꩻကား ဖေႏပညာဒါႏ ကုန်ႏသယ်ႏဖုံႏ စနဝ်ꩻစဖုံႏ အဝ်ႏလဲဉ်းခမုဲင်ထွေင်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အလိုႏသေ၊ အလိုႏလွူးထွားချာယင်း။ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဒွိုန်း ဖေႏနုဲင်းကအဝ်ႏ အလိုႏဖောꩻနုဲင်းမုဲင်။ ဗွိုးတမုဲင်နယ်တဲ့ အွဉ်ႏထွော့သေခါဒါႏ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏယို 1966 ဗာႏသွူ ပနယ်ညလဲဉ်းနေနေ။ နဝ်ꩻသွူတွော့ꩻ လွူးမွေးရေꩻ၊ မွေးမြူရေး။ မွေးမြူရေးလောကကိုယိုတဲ့ နီသွဉ်းသီး ခွိုꩻနွယ်ႏပအိုဝ်ႏယိုနဝ်ꩻ စုခြွဉ်းမာꩻငီဝင်ꩻ ထာꩻမာꩻ စနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ သမ်းဆေ့ꩻတဲင် ကဲဉ်းအာနဝ်ꩻ ပါအဝ်ႏ အွိုးအထန်ႏ အလင်သား လွဉ်ဖျိုးအံသော့ꩻဒျာႏနဝ်ꩻ။ နီသွဉ်းသီး ခွိုꩻနွယ်ႏပအိုဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻ မာꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဆေ့ꩻ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ဖေႏနုဲင်းကအာနဝ်ꩻ တာႏဝွန်ႏပုဂ္ဂိုလ်ႏဖုံႏ အီႏဖန်ဆင်လွေꩻဖေႏနုဲင်းမုဲင်။ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ အစိုးရဌာႏနဆဲင်ႏရာꩻယို နီသွဉ်းသီး စပ်ဆွိုင်ꩻလွဝင်ꩻတဲင် လွူးမွေးရေꩻယို ဖေႏနုဲင်းကယံလွဉ်၊ ဖေႏနုဲင်းကတဲပ်လွဉ်၊ အခွင်ꩻရေꩻတဲ့ ဖေႏနုဲင်းကလꩻနဝ်ꩻ အီႏမာꩻလွေꩻနုဲင်းမုဲင်။ မိဉ်ႏအဝ်ႏလဲဉ်းတဲ့ ဆွန်ꩻစူ အီႏမာꩻလွေꩻနုဲင်းမုဲင်။ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဒွိုန်းတဲ့ ဖေႏနုဲင်းကအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏတဲႏချို့လွေꩻနုဲင်းမုဲင် နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး အလိုႏလွူးထွားချာယင်း။ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူတဲ့ အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ စတုတ္ထ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏနဝ်ꩻ တမုဲင်နယ်တဲ့ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻ။ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယိုနဝ်ꩻ ဒုံဆောင်ႏလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻ၊ စွန်တခွန် ရဲးပေ့ꩻရေꩻ၊ ထာꩻတောႏထာꩻလောင်ꩻ ရဲးပေ့ꩻရေꩻ၊ ဖေင်ꩻဖင်ꩻယာလံ ရဲးပေ့ꩻရေꩻ၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ အမုဲင်တ ဒုံဆောင်ႏလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻ။ ပေႏဒုံဆောင်ႏလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒုံပွေးအဝ်ႏ၊ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ ခမ်းနယ်ႏအဝ်ႏ၊ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ နီသွဉ်းသီး တခမ်းတထီလွုမ်ꩻ ကထွာဒါႏ ဗဟိုႏလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကရိုꩻအဝ်ႏ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကိစ္စယိုကား တဲပ်တဲပ်တောꩻတောꩻ ယံယံဒါဒါ ခမ်းသားမွိုးဖါ အာကွိုꩻလꩻလဲဉ်း လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတဲ့ စွိုး ထွာလဲဉ်းနယ်၊ ထွာတဒွိုန်းနယ်။ မိဉ်ႏထွာလဲဉ်းတဲ့ အရန်းအဝ်ႏတခွိုန်းမုဲင်၊ မိဉ်ႏတထွာတဒွိုန်း ဖေႏနုဲင်းကထွာ နီသွဉ်းသီး အီႏကျိုꩻစာꩻငီဝင်ꩻနုဲင်းမုဲင် နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အလိုႏလွူးထွား။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻ နီသွဉ်းသီး 2020 ပဲင် အချုတ်တရေင် ကထွာလွဉ်ဒါႏ စဲ့ꩻပွယ်ꩻအကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားမွိုးဖါ ပါဝင်ႏ ကရက်စဲ့ꩻသား ကအဝ်ႏ နေးအာနေးရဲင်ꩻ တွိုက်ꩻနက်တဲင် ကထွာဒါႏ အယားသား ဖင်ႏဗာႏ လွင်းဗာႏ ကင်ထိုꩻဗာႏ နီသွဉ်းသီး ဟံးနယ်ႏကို။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻ တမျိုꩻတစာꩻနေနေ။ ယင်းတမျိုꩻနဝ်ꩻ စွန်တခွန် ရဲးပေ့ꩻရေꩻ။ စွန်တခွန်ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပေႏရပ်ရာႏဒေသကိုတဲ့ တညညတဝ်း။ ဆင်ꩻနဝ်ꩻပေါႏ ဆင်ꩻပေါႏထာꩻ စနဝ်ꩻစဖုံႏတဲ့ နီသွဉ်းသီး အလိုႏအွဉ်အရေꩻတဲင် အီႏအိုပ်ချုတ်နုဲင်းမုဲင်၊ အီႏထူႏရေꩻနုဲင်းမုဲင်၊ အီႏဖေႏပျက်တမ်ႏနုဲင်းမုဲင် နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အလိုႏယူႏစဉ်ꩻစာꩻသေခါ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူတွော့ꩻ ထာꩻတောႏထာꩻလောင်ꩻ ရဲးပေ့ꩻရေꩻ။ ထာꩻတောႏထာꩻလောင်ꩻ ရဲးပေ့ꩻရေꩻနဝ်ꩻ 1966 ဗာႏကား ကအွဉ်ႏထွော့သေခါလဲဉ်းဒါႏ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏယိုနဝ်ꩻ ထာꩻတောႏထာꩻလောင်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပေႏရပ်ရာႏဒေသကို အဝ်ႏလဲဉ်းခမုဲင်စာꩻ။ ကရဲးပေ့ꩻလဲဉ်းတဲ့ ရဲးပေ့ꩻပွုံႏစံႏနုဲင်းမုဲင်၊ ထူႏရေꩻနုဲင်းမုဲင်၊ မွေးတဝ်းတဲ့ ကရဲးပေ့ꩻသားနဝ်ꩻ အခွုမ်စံႏမာꩻလွေꩻချာဒျာႏနယ်၊ မွေးတဝ်းတဲ့ အဝ်ႏရဲးပေ့ꩻဒျာႏနယ်။ နီသွဉ်းသီး ပေႏရပ်ရာႏဒေသကိုယို ထာꩻတောႏထာꩻလောင်ꩻ နွို့လွဉ် အမျိုꩻမျိုꩻ အစာꩻစာꩻ။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏ ခေတ်တသာ နုဲင်းယိုခါနဝ်ꩻ သလော်ကိင်ꩻ ယိုတဲ့ ထာꩻတောႏထာꩻလောင်ꩻနေနေ။ ထာꩻတောႏထာꩻလောင်ꩻယိုနဝ်ꩻ အီႏရဲးပေ့ꩻလွေꩻနုဲင်းမုဲင် နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အလိုႏယူႏစဉ်ꩻစာꩻလဲ့။ ယင်းတဗာႏနဝ်ꩻ ဖေင်ꩻဖင်ꩻယာလံ။ ဖေင်ꩻဖင်ꩻယာလံကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ကျူံႏဗာႏ တလူႏဗာႏ အမျိုꩻမျိုꩻ အစာꩻစာꩻ။ အခရာႏတဲ့ နုဲင်းယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ ထွာသွူ နမ်းဖြားဒုံတဲ့ သွုံꩻဆောင်ႏယာလံ ဖေင်ꩻဖင်ꩻသား အဝ်ႏနေ။ နုဲင်းနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး 1966 ဗာႏ ဗိုလ်ချုပ်စံသိန်း ကအွဉ်ႏထွော့သေခါဒါႏ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏယိုနဝ်ꩻ တထွူသွတ်ꩻတဒွိုန်း၊ တအောင်ႏမျင်ႏလို့တဝ်းဒွိုန်း ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ စဲင်းနေတကနဝ်ꩻသွူ နဝ်ꩻမꩻ ရပ်ရာႏဒေသတွိုင်ꩻ ဒေသတွိုင်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻ PNO အပါဝင်ႏ ခမ်းသားမွိုးဖါ ကအဝ်ႏ 1966 ဗာႏ ဗိုလ်ချုပ်စံသိန်း ကအွဉ်ႏထွော့သေခါဒါႏ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏ လစ်ꩻစွိုးလစ်ꩻမျိုꩻယို ဖြွမ်းဖြွမ်းဗူႏဗူႏ အလိုႏတဲႏချို့။ အနမ်းအခြုံ တပေါႏတဒွိုန်း ဖေႏနုဲင်းကပေါႏ အီႏမာꩻနုဲင်းမုဲင်၊ ကပေါႏလဲဉ်းယိုနဝ်ꩻ ဖေႏနုဲင်းကပေါႏထဲင်းထဲင်း ဖေႏနုဲင်းကယံထဲင်းထဲင်း အီႏခွုမ်သဲဉ်နုဲင်းမုဲင်။ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူတွော့ꩻ ခမ်းသားမွိုးဖါ လူထုအမျာꩻ ထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏ လစ်ꩻစွိုးယို အောင်ႏမျင်ႏဖေႏနုဲင်း ခွုမ်စံႏမာꩻလွေꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အီႏထွို့ဗူႏနုဲင်းမုဲင်၊ အီႏခြုဲင်းနယ်လွေꩻနုဲင်းမုဲင် ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ခွေသွဉ်း သꩻဝင်ႏစာꩻ။ သꩻဝင်ႏစာꩻနဝ်ꩻမꩻ ထာꩻမာꩻလစ်ꩻရဲဉ်ႏယိုနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းစနယ် ခြုဲင်းနယ်ဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကေꩻဇူꩻတငဝ်း။